Diphu Government Boys Higher Secondary School pathu aklam along ingdeng 76 India detpi kejok van arni ketalon mesen pen pachunpon. Lakhai ingkoi ra isi Borjan MAC constituency keparlopon Sarimuthi Tiki arong lapen ke Nihang Terang arong arat atum thurpak pen methang arong tovar kacheselampon. Phuloni constituency angkang along sitame prekjam asai hem along sitame India detpi kejok van ingdeng 76 mesen pen ketalon pachunpon. Rat asai klembangphu Longbui Ronghang ahem along sok-e rat atum thurpak pen kerap kepajirdunsi arnisi vet pen patang pipondetlo. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Paipai niphai 15 arni ke India detpi kejok van arnilo. Laso arni abangke aningkanvang sitame India angkangpi along sitame prekjam adim along sitame alir arlon pen nangtalonpon vangbomsi penang 2023 aningkan an abangke India angkangpi kejok van abangke ingdeng 76 kejok arnilo. Laso arni sitame Diphu Government Boys Higher Secondary School pathu aklam along sitame alir arlon pen talonpon. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang adideng pensi detpi alama pangjarponsi bangso ajaimek pangchengpon. Karbi Anglong arat atum ning isipet dolo bangte Article 244A mate Autonomous State mate Hemprek sitame longvekji lapen Karbi Anglong ta non abangke monsam kedo ajok te chingthurbomlo lapen ke kevang selang arni sitame kachingthur asai klembomlonang pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamjaipon. Ini dak kedo-an arat atum aphan ilitum jongsi ning isipet ingthin isipet pulote ilitum pajil dingkrui pen kachesong, palaso akemang tame ilitum Hemprek tame ilitum laso asai ingdeng ta ilitum chunvekji pusi neli pini ilitum laso Bharat alama angkang along neli nangtum aphan kapangdak lapen hirjir pen nangtum aphan pachini. Karbi Anglong along ke nangtum ta chinilo, monsam do pen isi isi kachingthur asai angdeng ilitum do-iklo lapen thek-iklonglo. Lasi lason dak si ilitum ning isipet pen dolongte isi isi pen asai angdeng kapachunji aphan ilitum chunvekji pusi neli pini laso ingdeng 76 laso independent katalon laso ajaimek along pen neli nangtum aphan pachinidun bang ilitum. Bangso along Karbi Anglong angkang along kedo prekjam raikom sakhi atum pen chenglok Diphu ang rongsopi angkang along kedo prekjam school along lo kacharlibom mumar atum pen sitame parade kedam mate parade kedam chepate sitame ajaimek sitame pedopon. 23rd APIR. Labangso ingdeng 76 India detpi kejok van along ketalonpon along sitame Karbi Anglong along kedo prekjam akhei atum pen sitame methang methang akhei kekan chepaklangpon rinti. Ingdeng 76 India detpi kejok van along ketalonpon along sitame Best School contingent anong-e labangke kechengsi anong-e ke Kendriya Vidyalaya School, lapen hini anong-e ke Badan Memorial English High School, lapen kethom anong-e labangke Jawaharlal Navodaya School Diphu. Laso adunthu ke Best Platoon Commander Award labangke kechengsi anong-e ke Sarbinong Tisso, Mount Calvary English High School. Laso adunthu ke Sarlongjon Tisso Christian English High School lapen ke Rangsina Terang Don Bosco High School atum pensi labangso anong-e chepalongpon rintilo. Laso ketalonpon along sitame Karbi Anglong DC, SP pen chenglok, MP, MLA, KAAC, CEM, EMs lapen MAC pen chenglok kaprek prek manpeng kedum ta chetongdunsi labangso ingdeng 76 detpi kejok van ketalonpon mesen pen ketalon pachunpon. Lakhai ingkoi ra isi Borjan MAC constituency keparlopon Sarimuthi Tiki arong lapen ke Nihang Terang arong arat atum pen tovar kehingno labangke ningkan 50 an susi tanglo. Tovar kehingno pen ajok alanglitum ningkan 50 susi an bangke alanglitum kesung chechakpon nangkoklo. Non bangke alanglitum labangso tovar asap me muchot pen alanglitum kedam kevang kecheleng kejoi muchotji aphan pura alanglitum dukvak puvoiphit sitame edon along tangka 1000 chirung pensi JCB pen chepahutponsi tovar kacheselampon alanglitum saidengpon tanglo. Labangso havar klemsomar atum aphan toklang kacharliji aphan school aphan kedamji sitame kaike me sitame apor ateng pen ledun un-e. Athe tovar kehingno pen ajok alanglitum pen an tovar along sitame kesung chetongpon nangkoklo. Lapu anchot kalilang barla apor ahut school ahom kedambom sitame tovar ebeng along kachingkoi bup mate ketut plak ajok pen sitame alanglitum pen an kesung chetongpon nangkoklo. Ahut pen bangke puthot hem sitame chevang thunang jui sita dopiklo. Lapen lapu na so arloso atum keso ap sitame apor ateng pen kecheponji aphan hem konglong mate ambulance chohang sitame vangvede ditilo. Athe tovar kehingno parpik ajok lapen rat atum pen hithi khulat kedam lapen beha bepar keklem atum pen sitame hormu hotar kecheponji aphan sitame pen an kesung chetongpon nangkoklo. Lasi non BJP Parivartan Sorkar atum pen mate local MAC mate EM Surjya Rongphar lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum labangso havar arat aphan kanghon nangjinso pen labangso tovar prapjin pen nangselam pipon vektha pusi haladak kedo arat atum pen choningripon. Sopinso atum ta klemlo, so arloso atum ta klemlo. Si la non nelitum bangke non bangke la chirunglo. E bor-i kirsan ta, so ta chirung mane methang ke bor-i ke bor-i ole he, lasi sorkar atum aphan choningri thule thotlo. Nelitum la kachirung atangka ateng pen la tovar kehingno adim an kaselam bor-i atum atangka. Dorde, dorde. Mate la adak adak asap o aphan jok mama ko aphan he. Siksak ongsi lake dorji aphan kali dorde. Ko-ansi. Bangke? Nelitum non dak Kosari rong la Kendro along pen. Osomar school padun he. Non ta jo, la ali kehingno ajoine gari pen ta thonno vanno. Lasi nelitum bang yo non ta cycle. La ta arloso cycle ta ave pinso cycle. Nelitum la cycle kevek kevek thor me ma. Hingno. Keso nang angdeng do-ikpik nelitum non ladak chot kali hu aphrang hala. Surumanthi alom an ta lasonlo. Hala Surumanthi Sariali alom he. Hala dak malom ta lasonlo inghan ke-ong, inghan lekbuk, langbung, 1 kilometer bak dolo. Kilometer, ono, ini bak dokok tahai bu, sudah. Kethom bak dokok tahai School hem an. School hem an. Kenai tum la, arvi jang 2000 inghan ahut nai kosonlo. Cycle la. Lasonlo, mane school ta hedi apor ateng me kephodun ke avelo, nelitum ke he. Lapu inghan pensi, hu dampo, ingdoi pon ara hu parking padampo, osomar ta arbak ponpo, lapusi papar pon pon. Dino nanghin pen la council aphan pilo choningri sorkar aphan la school kedam rang tovar kesung benda. Neli la council aphan sorkar aphan kachoningri kangtung bangke jasemet non la nelitum aphan kenangsot bangke ali. La tovar bang hedi abisi hingno-ikpik mat hedi. Labangsi la ali bang le nangbonai paprapji asonte si choningri. Paipai niphai krepho arni India detpi kejok van ingdeng throksi kep ra throksi India detpi phrekjam havar along ketalon pon ason thathaksi Phuloni havar along sitame phrekjam asai hem along sitame talon pon. Phuloni Circle Office asai hem along sitame chokomar atum pen India detpi lama ingthur ponsi ingdeng throksi kep ra throksi India detpi kejok van arni talon pon. Flag hoisting lo, la flag hoisting era phi netum pini khela ta dui, lasi kadokave arat atum aphan ta dak nangchetong dui, adung arai atum aning nangcheporong dun, laso aphansi kevang aphan choningri-iklo. Alam ke nelitum pading avelo. Nelitum ta chinilo. Ko-an ne 1947 aso aphrang pen sitame first ke nine, first revolution pulote Indian history along ke 1857 kecheng-i pen non 1947 aso dhu an pen ke ko-an ne ningkan. Pini an bang lane after independence 76 years kechok. Lasi All India ta Bharat la flag bang ke 15 sitame host neng monit chedu neng ahemphu. So la si nelitum Terang sar avedet ajoine sitame nelitum dak pen pachok-iklo. Lasi alam bang pading avelo, la-ansi ington-ikpo. Phuloni Circle Office SGB atum pen chingrumsi, SGB atum pen seme India detpi kejok van angdeng throksi kebra throksi arni pachetondun pensi India detpi pangjarponsi labangso India detpi kejok van arni talonpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যন ফুলনি চাৰ্কল কমিটিৰ তৰফৰ পৰা আমি আমাৰ অফিচৰ সন্মুখত আমি ফ্লেগ উত্তোলন কৰিছোঁ। আমি আৰু যাতে যেন আমাৰ যিটো ফ্লেগ উত্তোলন কৰাৰ সম্পূৰ্ণ আমি মানে একেলগে চব মানে 10খন মৌজাৰ গাঁওবুঢ়া লগ লাগি আমি সম্পূৰ্ণ আমি আমাৰ কাম আগবঢ়াইছে আৰু আমি ফ্লেগ উত্তোলন কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ যিটো চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া যিটো কৰ্তব্য মতে আমি পালন কৰি যাম আৰু চৰকাৰৰ যিটো আইন কানুন সম্পূৰ্ণ আমি মানি চলি যাম আৰু সেয়ে আমি সম্পূৰ্ণ চৰকাৰৰ লগতে West Karbi Anglong Lakha pho Ronghang MAC constituency ke parlopon Bortholso arong ameker Longbui Ronghang rat asai klembangphu Bortholso havar arat atum pen kesung keboi ahut seme alangli un-an pen seme kerap kachetodun lapen un-an pen seme alangli ke kerap kepajirdunver abangphu ajok pen seme lapunat rat atum aning kangsam kedo pen ajok mansi rat asai klembangphu Longbui Ronghang ahem hidi longsok kachi-e ahut seme Bortholso havar arat atum pen todun pak pensi arnisi ven basil bangso sok-e patang pipondetlo. Rat asai klembangphu Longbui Ronghang Bortholso havar arat atum kesung keboi ahut seme kerap kepajir lapen kerap kachetodunver thek ajoksi Bortholso havar nimarli atum pen seme ning kangsam kedo ajoksi aningkanvang seme rat asai klembangphu Longbui Ronghang ahem abangke akejoi pen mare sok-e anam en-e pin pensi labangso Longbui Ronghang ahem abangke sok seme ipi pondet tinglo pusi Bortholso nimarli atum pen pachinipon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Rong hem ari sok-e abangke pini ka-uthi ta ka-uthilo, kitima ko sarni. Ni arong ta netum achipilo, lapen alangli ko-an oni rat aphan kerap. Alangli men ta neli pudet ko he. Longbui pu. Neli men ta neli pudetlo. Pen nangli ta ning oi ri. Lasi alangli ko-an oni rat aphan kerap. Lasi alangli netum aphan kerap ateng pen. Lasi netum ta solo ahin pen netum tingvaisi. Ning kangsam pen kacherap un ta ning kangsam pen netum rapdun nang. Pusi nelitum pini ladak sok-e netum kerapdun-iklo. Longbui Ronghang arit ke. Netum kerapdunlo. Pini ke sok-e ta kapajut. Ke sok-e ta kapajutlo, ama pini abangke ining arong aje pujarlo ju. Mane nanglitum pini ningkan akangthim sok-e abangke pini dak hanu kapajutsi lo, pajarlo ma? Lasonlo pini dak helo kapajutsilo. Longbui Ronghang arit helo. Nanglitum pini ke de chiri ko-anlo ketang ke. Dong ni pen ke aru achi ko-an, tu. Nanglitum aningkanvang seme lapu Ronghang ke? Pajutdunverlo aningkanvang ta la non arni lo. Ako mo kevang seme nanglitum daksi pajutdun iklo. Mo kevang ya ningkan ta lason ni. Athema kacheraplo abang ta nangkeraplo mati. Ama lasi nelitum ta ning kangsam pen kacherap un. Sai angdeng kedeng lapu helo je neli ke aningkanvang sita sai kachuti ke, ke-e kesom ke la Indian a country along itum sadhin kelong labangso arni neli ning cheparong pen laso arni pachetondunsi neli sai angdeng kedeng ke choki chokam mo-an sitame labangso arnisi kechenglo ba kapijutlo angkang neli chersovet ba thi-o pusitame labangso arnisi neli kecheng lapen kapijut. Laso sai angdeng ma neli dengdet. Athema itum Indian country ke mane sadhin kelong. Labangso neli ning karong kachipisi neli bangso sai angdeng kedeng. Bang sorlo nimarli atum pen ke neli long acha pen bang phlikep phokkep ba kedo labangso atum aphan nelitum chuning risi latum ta nang-e nangsom nangcherap chetudunlo lapen neli choki chokam mo sema atum aphan piponbomlo. Neli jongjung neli methang ke neli laso sai angdeng ke la aningkanvang ha neli sai chuti kilo pen laso arnisi neli keklem. Kapangcheng chot kali aningkanvang sema laso sai angdeng ke neli dengver. Kevangjilang apor ta lapusonsi asai dengponji putong chisik. Neli thithe tik pirthe neli chithe chi-o-e tik ke arnam abiti ke neli laso sai angdeng abang ke tini ponpelo pusi neli dengver. Chiki pala pen arnam arhang itum ta chohanglo. Tum ke hajira mes nangli tuma ke edon neli. Pini birta abangke la-ansi kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.